Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm chăl arih 'nâu, đei lơ tơdrong 'mêm 'lơ̆ng tơpă păng đĭ jơhngơ̆m. Kon bơngai gơh pơm đĭ đăng dôm tơdrong yua kơ bơngai mă kơdih 'mêm. Mă lei, ưh kơ trŏ tơdrong pơm tơ'bôh ayơ kư̆m lĕch đơ̆ng tơdrong hưch wă kư̆m đei trŏ, đei 'lơ̆ng păng đei oei lăm tơdrong chông anhăk đơ̆ng Kră Yang. Đei kơ dôm tơdrong pơdrơ̆ng đei tơlĕch yua kơ 'mêm mơnat, mă lei ưh kơ đei tơdrong krao khan. Đei kơ dôm tơdrong pơm tơ'bôh đei chĕp ba, pơm tơ'bôh đơ̆ng tơdrong pŭ iŏk, mă lei ưh kơ đei chơchă tơdrong wă tơpă đơ̆ng Kră Yang. Thoi noh, na rim 'nu lu bơ̆n kăl kơ pơm kiơ wă tơ'bôh tơdrong hưch wă kiơ̆ trong trŏ kiơ̆ nơ̆r Kră Yang? Năr 'nâu, năr mă 14 khei 1, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Tơdrong Hưch Wă. Bơngai bu 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bôl bol sư, sư ưh kơ lah jô̆ yo kơ đe pơm kơnê̆ kơ sư ôh. Sư ưh kơ lăp đon kơ tơdrong kơnê̆, sư lăp đon kơ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt. Kôrintô 1, chăl 13, trong 4 truh trong 6. Jơ̆ minh 'nu bơngai mĕ, inh băt kơnăl bơngai hơ'lơ̆p ayơ kư̆m 'maih sa dôm tơmam sa ngôi đei gôh lơ thoi kơlong đak 'băt đei ga dah dôm kơ tơpu tơmam sa ngôi hơyă. Păng inh kư̆m hlôh khan minh kơlong đak 'băt đei tơdrong pơhlŭ 'noh tơpă ưh kơ đei tŏ sĕt tơdrong gĭt kăl 'lơ̆ng ayơ hăm rup gah 'nguaih lăng 'lơ̆ng đơ̆ng sư. Thoi noh, na tơmam nhă rơngơp 'nâu đei 'bôh jơ̆p anih, lăm lu tơdrong sŏng sa hơdai, phet 'blŏk hơdơ̆r păng hăm dôm kơ jơ tơ'bơ̆p băl lăm hnam dơnŏ. Jơ̆ bơngai mĕ kơ 'bar 'nu hơ'lơ̆p oei hŏk hnam trưng khul hơ'lơ̆p, inh đei lơ wơ̆t tơtăm kơplah lăng muh măt sơngon đơ̆ng bre kon, yua kơ ưh kơ gơh kơ nhă đak 'băt thoi lu bol. Mă lei, lăm jơhngơ̆m inh oei băt khan tơdrong pơdrơ̆ng đơ̆ng inh jơ̆ trŏ lăp. Mă khan thoi noh, kư̆m đei kơ dôm kơplah inh đei ăn jên răt dôm tơpu 'bĕng ôsi đei lơ tơmam 'ngam păng tơmam pơwei, lăp wă kơ 'bôh 'bar 'nu 'lơ̆p chơt hiôk yua tuch luch, măr sư kư̆m gơh sa tơmam sa hơyă thoi lu bôl bol sư. Mưh lăp, đei bơngai khan kơ inh đei pơm anat hăm kon. Dah bơngai nai đei pơma kơ inh khan, yua kơ liơ ăn kơ kon sa dôm tơpu 'bĕng ôsi ưh kơ đei yua noh? Inh ngăl pơma dŏng lăm jơhngơ̆m khan dôm tơdrong kiơ kơdih pơm đei lĕch đơ̆ng tơdrong 'mêm mơnat 'măn ăn kơ kon păng wă kơ kon đei chơt hiôk. Mă lei hơdăl, lăm jơhngơ̆m inh kư̆m hlôh ưh kơ trŏ dôm tơdrong inh pơm đei yua anăn tơdrong 'mêm mơnat 'măn kơ kon đei trŏ păng 'lơ̆ng. Dah đŏk hơmon lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei gah yă Rêbeka, mĕ kơ Êsâu păng Jakôp, inh đei hŏk khan tơdrong 'mêm đơ̆ng bơngai mĕ kăl kơ đei đĭ jơhngơ̆m dan ala tơdrong chông anhăk đơ̆ng Kră Yang, ưh kơ gơh pơdrơ̆ng kiơ̆ kơdih kâu. Yă Rêbeka 'mêm kơ kon thoi dôm lu bơngai mĕ nai. Mă lei tơdrong đơ̆ng sư pơm đei chông anhăk yua kơ tơdrong sư wă tơplih kơ krao chă Kră Yang păng ăn kơ sư chông anhăk tôm tơdrong pơdrơ̆ng. Yă Rêbeka đei Kră Yang rơih wă pơm mĕ kơ 'bar adrĕch adrung păng đơ̆ng lăm klak sư, sư đei mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r khan đơ̆ng Kră Yang Jêhôva. 'Bar tŏ dêh char oei lăm klak ih, păng đei 'bar adrĕch kon pơlei gô đei đơ̆ng lăm klak. Kon pơlei âu gô pran hloh kơ kon pơlei noh, păng bơngai 'lŏ gô yom kơ bơngai 'lơ̆p. Blŭng a, chăl 25 trong 23. Păng lu bơ̆n kư̆m băt khan lăm hnam dơnŏ 'nâu đei tơdrong 'mêm ưh kơ lei lăi. Isăk lăp đon kơ Êsâu yua kơ sư ngăl 'maih sa 'nhĕm bri. Mă lei Rêbeka lăp đon kơ Jakôp. Blŭng a, chăl 25 trong 28. Inh đei khan rŏ lăng yă Rêbeka 'măn tơdrong 'mêm gĭt kăl kơ Jakôp hơdai hăm tơdrong hơyă kơdih kâu na jơ̆ tơdrong chă đon wă kơ gơh đei tơdrong kơnhăm mă sư tơchĕng khan Kră Yang đei dan hơmet đơ̆ng adrol: bơngai 'lŏ gô yom kơ bơngai 'lơ̆p. Yua kơ thoi noh, kơplah truh jơ năr, yă Rêbeka đei pơm wă kơ Jakôp, bơngai kon đei Kră Yang rơih, sơng iŏk tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng 'bă sư Isăk. Mă ưh kơ băt hơdăl tơdrong kiơ, mă lei rơđah hơdăl pơm tơ'bôh hơlĕnh đơ̆ng yă Rêbeka jơ̆ ưh kơ trŏ păng tơdrong 'noh ưh kơ truh đơ̆ng tơdrong bơtho tơ'bôh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Mă tơdrong kơnhăm yă pơm rŏ lăng jơ̆ tơdrong chu yom hăm tơdrong wă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Inh 'mêm kơ oh sư Jakôp, gah 'nhŏng sư Êsâu inh ưh kơ 'mêm ôh. Rôm chăl 9 trong 13. Mă lei dôm tơdrong chă đon ưh kơ tơpăt đơ̆ng yă Rêbeka păng Jakôp đei dui ba dôm tơdrong truh ưh kơ băt păng dôm kơ năr ưh kơ pŭn. 'Nhŏng oh areh dih băl, hnam dơnŏ tơklah, Jakôp đei kơdâu klĕnh đơ̆ng hnam dơnŏ păng arih thong mang lơ sơnăm. Yă Rêbeka ưh pă đei tơ'bơ̆p bơngai kon mă sư 'mêm dơ̆ng bơih. Tơdrong proh hơmet đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei hơgăt yua kơ đơ̆ng tơdrong juăt dah tơdrong tơchĕng đơ̆ng kon bơngai, mă đei pơm yua kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat păng tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng sư. Wă pơwei tơdrong proh hơmet đơ̆ng 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong rơih iŏk ưh kơ yua đơ̆ng tơdrong bơ̆ jang, mă lei yua kơ đơ̆ng Tơ'ngla krao. Rôm chăl 9 trong 11. Rŏ kơ yă Rêbeka hlôh khan tơdrong tơdă đơ̆ng Kră Yang hloh kơ tơdrong chă đon đơ̆ng kon bơngai păng yă yak năm lăm tơdrong tơ'bôh 'noh, lei rŏ lăng đei yua gô pha. Lăm dôm tơdrong rơdu hăm tơdrong pơ̆k huŏng đơ̆ng minh 'nu bơngai mĕ mă ưh kơ tôm mah lăm tơdrong 'mêm mơnat lei lăi hăm lu kon, yă Rêbeka oei jơ̆ minh 'nu bơngai mĕ đei jơhngơ̆m hli yom kơ Kră Yang păng hơpơi wă pơwei adrĕch adrung pơgơ̆p. Jơhngơ̆m đơ̆ng yă Rêbeka tơ'bôh sư ưh kơ sĭ lăp jơ̆ minh 'nu bơngai mĕ hiơ̆k kơ kon hơ'lơ̆p gah akâu jăn, mă jơ̆ minh 'nu bơngai mĕ lui yom kơ Kră Yang, hơpơi wă đơ̆ng kơdih pơtrơp yak năm lăm tơdrong rơih iŏk păng tơdrong proh hơmet đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Yă Rêbeka ưh kơ sĭ lăp pơwei wei rong Êsâu păng Jakôp wă 'lŏ, na sư oei ưh kơ băt jrŭ să gah tơdrong jang đơ̆ng kơdih hăm adrĕch adrung 'lơ̆ng rơgoh mă 'Bok Kei-Dei đei rơih. Yă sơngon kơplah 'bôh Êsâu iŏk 'bar 'nu akăn lăm kon pơlei Hêtit, 'bar 'nu mŏ mai noh mă pơm ăn kơ jơhngơ̆m Isăk păng Rêbeka ơh sơngon. Blŭng a, chăl 26 trong 35. Hli tơrơ khan Jakôp kư̆m gô yak kiơ̆ trong 'noh, yă Rêbeka đei gơh gei tơ'bôh hăm Isăk wă kơ sư wơh Jakôp năm iŏk akăn anih hnam Bêtuên lăm khul 'nhŏng oh adrĕch sư. Blŭng a, chăl 28 trong 2 păng 5. Rŏ lăng 'nâu jơ̆ trong yă Rêbeka hơmet wă kơ Jakôp kơdâu klĕnh đơ̆ng tơdrong blĕk đơ̆ng Êsâu kơplah đei tơgar iŏk tơdrong pŭn hiôk. Mă lei, noh kư̆m jơ̆ pơm lĕch đơ̆ng tơdrong 'mêm đei Kră Yang tơ'bôh kơnhăm pơwei adrĕch lăm tơdrong pơgơ̆p đơ̆ng 'Bok Kei-Dei păng pơwei đon lui kơ jơhnơr pơtrơp. Chăl arih yă Rêbeka tơ'bôh jơhngơ̆m đơ̆ng bơngai mĕ wă kơ tơdrong 'lơ̆ng hloh kơ kon kơdih. Mă lei, jơ̆ kon bơngai sĕch akar hăm tơdrong yoch trŏ thoi noh. Lu bơ̆n kăl kơ athei chu yom tơdrong bơtho tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang tơplih kơ dôm tơdrong chă đon kơdih đơ̆ng akâu jăn. Lăm tôm tơdrong, lu bơ̆n kăl kơ hlôh khan mă kon bơngai adrin dan hơmet păng chă trong pơgơ̆r tơdrong kiơ̆ kơ tơdrong hlôh băt kơ'bah đơ̆ng kơdih, lei 'Bok Kei-Dei oei jơ̆ Tơ'ngla pơgơ̆r, Sư băt hơdăl păng chĕp pơwei minh tơdrong tơdă tih hloh. Yă Rêbêka rŏ lăng lăp lăng 'bôh tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng kon kơdră đei yua kơ bơngai kon mă sư 'mêm hloh. Mă lei, 'Bok Kei-Dei lăng 'bôh minh adrĕch adrung păng minh tơdrong proh hơmet ling lang kơ adrĕch adrung mă Kră Yang 'Bok dŏng pơklaih gô đei tơpŭ, ba truh tơdrong dŏng pơklaih kơ đĭ kon bơngai. 'Blŏk đêl dôm sơ̆p hla bơar gah rong bơtho păng pơwei bơngai hơ'lơ̆p mă inh đei đŏk. Ayơ jơ̆ ăn kơ kon sa kiơ wă tơgŭm gah kơjung, dah trong rong bơtho minh 'nu bơngai 'lơ̆p hiôk chơt. Rŏ lăng bơngai mĕ 'mêm kơ kon ayơ kư̆m wă kơ băt wă yua. Mă lei, minh 'nu bơngai lui yom kơ Kră Yang ưh kơ sĭ lăp hiơ̆k gah wei rong kon hơ'lơ̆p gah sĕch akar. Mă gĭt kăl hloh jơ̆ pơm kơmil kơ kon hơ'lơ̆p kơdih, tơgŭm kon băt kơnăl kơ Kră Yang păng pơm kiơ̆ thoi Kră Yang wă. Gơnang bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m, 'nĕ kơ gơnang kơ đon hlôh wao ih. 'Blŏk băt bĕ kơ Kră Yang lăm rim trong ih pơm, na Sư gô pơm kơ trong ih tơpăt. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 3 trong 5 truh trong 6. Păng hăm dôm tơdrong pơgơ̆p nai lăm chăl arih, tơdrong 'mêm mơnat ayơ đơ̆ng rim lu bơ̆n kư̆m đei kăl kơ tơdrong trŏ lăp chu yom kiơ̆ kơ tơdrong chông anhăk đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm, bơnê kơ Kră Yang yua kơ Ih đei rơih kon wă dŏng pơklaih kon păng 'măn kơdih kon gah kon pơlei rơgoh kơ Ih. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho tơ'bôh kơ kon ưh kơ sĭ lăp 'mêm mơnat hăm jơhngơ̆m, na hăm tơdrong gơh gei chu iŏk đon hơla păng lui gơnang anih tơdrong chông anhăk đơ̆ng Ih. Apinh bơtho tơ'bôh kơ kon băt 'mêm mơnat trŏ trong lăm dôm tơdrong pơgơ̆p mă Ih đei dan ăn tăp dăr kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tơdrong 'mêm mă đĭ jơhngơ̆m păng jrŭ să truh dang yơ oei kăl kơ dan ala tơdrong chông anhăk đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Tơdrong 'mêm ưh kơ đei pơchrang hơdah đơ̆ng nơ̆r Kră Yang 'bônh dêh kơ đei chông anhăk yua kơ mơn lăm jơhngơ̆m, kơdih wă dah tơdrong hăt hot đơ̆ng kon bơngai. Mă lei, dah tơdrong 'mêm đei chô̆ kơjăp lăm tơdrong krao khan păng chu yom, sư gô jing tơmam wă tơdrong tơdă 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Kră Yang gơh tơ'bôh. Hơpơi wă kơ lu bơ̆n băt hŏk iŏk mơ̆ng kơtơ̆ng păng chă tơdrong đơ̆ng Kră Yang wă adrol kơ dôm tơdrong pơdrơ̆ng, dôm tơdrong pơm ăn kơ bơngai mă kơdih 'mêm mơnat. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong tơnap tap kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơh email tơ hơnih jc@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng gơh tơ'bưh hăm bôl.